Nhá phao tỉnh nhé phúi ai ơi nó. Lào khoản u số bộ nhắn tả đó ná pi ơi. Phá cát phá nhắn tả lướm này đó nè kiểu chủ ơi đuống mắc bánh nhưng ơi. Ơ, và qua chủ đã là con sương ai ơi nó. Hả ơi, pi ơi ăn ba mươi đi, tè chẳng hên ai chuyến đó nà. Bươn đi chẳng hên pi peng cu tàu đó đế nó. Chẳng hên pi đuôn tàu mương nòng kinh cưới đài làn peng đó nè. Ai ơi. Ơ, bún số tè ai có đài thòng, tè đó những ơi bún pắn pi nó. Những giật ốc phan đè. Hả ơi, pi ơi, khay đi. Có chẳng chớ nưng đã để ai hả ơi, ai chỉ sẵn. Máu phao tiếu nhà hả hươn cơn đế nó. Bữa bà ép từng mía peng, ai chỉ bà má, má té nhăng châu. Thằng đế ai nó. Ba ét tơng nảu, mía nòng chí má té cứ ăn sang lệ uẩn ai ơ. Ơ, ta hơn ai làng bia đài, tú sắm đầm cả hi nó bùn pắn pi nó. Hả ơi, pi ơi coi nhiêu tàn, pưng nòng hở, mắn chọc mốc hùa chở, con ni ai nó. Chứ ba hên những phủ hại ai chẳng bắt nằm đỏ qua ai hả ơi ai nà. Hẳn ba con tắm sướng nòng, ai nắng chứng bó đe lỏ qua chủ những nó. Ai có chip lẽ sao sơn đà táng mương mẹ khăn tơi đập qua kiểu chủ ơi đuống mạc bó hên những ơ. Ơ, ai có bó hên đà lửa tròn sướng xin ép tú mai tăng kì nó bùn pắn pi nó. Hả ơi, pi ơi sao to phủ hại hương nà lai mà nà ai hả ơi nà. Bên bắt sai sướng mà bại càng huệ mà ư lo pi ơi. Ta ba chủ é nhiêu tàn, tô nòng có chi đen pai pay hươn, sia đọc quan hà kiểu, chủ ơi đuống mạc bó hên, nhưng ơ. Ơ, ba ni đà, ai ơ, ba bá đe tú peng, ai bá ta hốc kì dạo, ai ba đeo đó. Hả ơi, pi hả ơi, ba khung hên tàu, kéng khung hên má nà, ai hả cá nó. Tôi pay hươn tàu, dàm à, tôi những con ý khay nà. Tôi mưa hươn hửa dàm pả, tôi những con nợ kiểu, chủ nợ đuống mạc bắn cày, những ơ. Ơ, đang mạc peng ai chip pay, đính xuân dàm nòng con đó bùn pắn pi nó. Ôi, pi ơi khay nỉ, có bên tốc khẩu đư pha đó, nhăng mí to đen xẻ, mă nê ai ơ. Pay cảng ương sau lo há treo điện, mết nê kiểu, chủ ơi, đuống mạc bó hên, nhưng ơ. Ai có ba ni ha, ba brai tu peng mết cún te pi bứt ta hút tàu. Hin lệ nòng ấy bùn pắn pi nò. Ôi, ai ơ, ai có sẵn, hăng sẵn tăng bia cân đế ha, ai bùa ơi nò. Cả bia hăng ꞌTia ꞌtáng ꞌhướn ꞌcợn đé ꞌnọ. Hơng báu ꞌnặn chắng ók cay ók ꞌhướn ꞌmá ꞌlứa. ꞌPi chắng ꞌcoi ương ưa ꞌtố ꞌván đai khuống muốc tu cón ꞌnị ải ới ꞌnọ. Ăn khuôn ꞌnhính ꞌtẹ ta ꞌva ꞌchí ꞌtố saư ải bua hák ꞌva ꞌmắn ꞌcọ hák ꞌchí chaư báu ꞌphắng ꞌquám ꞌnọng. ꞌChí báu ꞌpá sá ꞌlạ ẻm ꞌnọng phủ ꞌhại kin dú ꞌtáng cay săng ꞌpưa uôn ải ới. Báu ꞌva ꞌnị đa, ải ới, ꞌchu chính đang ꞌtố ꞌpi ꞌnọng. Hứ? Ôi, ꞌpi ới, hák ꞌva ꞌquám ꞌtố ꞌnọng ꞌcọ báu lai ꞌcứ ꞌná ải ꞌnọ. ꞌChớ uôn ải ꞌtố sứp ꞌcọ ꞌnị ꞌlạ, ẻm ꞌnọng ꞌchí son son ꞌnặm. Uôn ải ꞌcốn đắc băn ꞌcoi ꞌtố pay ꞌhụ ꞌcoi pá ổ ꞌquám ꞌchu hảư ꞌnọng ép ꞌlụk lăng ꞌnị ꞌnớ ải ới. ꞌLụk ꞌhặc ăn tán ꞌtố cảu nẻn ꞌnị ꞌnọng ới, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ăn ꞌnị ꞌnạ, ꞌnọng ꞌhặc đa, ꞌlạ ꞌva ꞌcốn chăn ꞌnặn hên ải ới, ải ꞌcọ ꞌmá đảy hên ꞌtếng bến đo tốc căn. Dú hím ꞌtáng ꞌsẹ phải ꞌhí ꞌnọ, sáư đảy tản tó lả ꞌmại ꞌnọng bé pay pẻ ꞌhướn ꞌtẹ đo. Ăn ꞌva đôi song ꞌháu ꞌtẹ báu ꞌhẹn ꞌcọ ải hák đảy thỏng ꞌhí ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đa ải ới, ꞌcốn sương ải ới. ꞌChư ꞌtố nuối khuôn ꞌnhính hák ꞌchí cau của đắt ꞌnị ꞌchu ꞌnọ. ꞌMạy ꞌnị ải ꞌtẹ báu cóng ải ꞌva ꞌcứ đaư ꞌquá ꞌnọng ꞌnạ ꞌnọng ới, sia ꞌtọ ải hák đảy ꞌpo. ꞌMá đảy ꞌpo ꞌhính đa, ꞌlạ ꞌva ꞌmạy ꞌnọng nẳng ꞌhính cang ꞌtáng ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đa ải ới, ải ꞌcọ ꞌmá ꞌmí ꞌviạk ꞌtẹ ải chắng đảy thỏng. ꞌMí ꞌviạk cưới ꞌlống ꞌná hák ꞌva ꞌtáng hua phuông chắng đảy ꞌpo ꞌpéng ẻm ꞌnọng. ꞌVa báu ꞌmí đaư cưới đa, đa ꞌnọi ải ꞌchí báu hên ꞌpéng đaư ꞌquá chom ꞌchạ ải ới. ꞌPi ꞌmứng hák ꞌmá chang pá ꞌlạ chang ꞌvạy ꞌcợn đé ải ꞌnọ. ꞌChư ꞌcứn ꞌtẹ ải ꞌcọ đảy ꞌvạy tản lom ꞌpéng ꞌtẹ ꞌquám sương ꞌvạy bôn ꞌtẹ đo. ꞌHáu ꞌva hưng ꞌquá đa, tứk đô ải ꞌhọt ꞌlứm uôn ꞌhính ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đa ải ới, ꞌháu ꞌva ꞌmự ꞌtẹ ꞌchạu ải ꞌmí ꞌnị pay uôn. Hăn ꞌva ꞌmí số ké lỏng săng ꞌpéng ẻm ꞌnọng ꞌhí ꞌnọ, điên ké đa ꞌmạy ꞌnọng hên hún khuôn ꞌlớng ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đa ải ới, ꞌcốn sương ải ới. ꞌPi ơi, ꞌchớ ꞌmưa hên ꞌpưa ꞌphi phay búp lả bua khăn băn ꞌvạy hên khé hả ꞌnhính đê ải ꞌnọ. Ải khé ꞌpéng ꞌtẹ ꞌpéng ꞌcọ báu khăn đaư ꞌquá ꞌnọng đa ải ới, ải ꞌcọ ꞌva ẻm ꞌmá tản ꞌquám bản. ꞌLọ ꞌva lom ꞌmạy ꞌpéng ꞌnị ꞌvạy bôn ꞌhí ꞌnọ, hák ꞌva ải ꞌchí khé điên sáư lả ẻm ꞌnọng pên ꞌnị phua ꞌmứng ꞌtẹ đo. ꞌVa hên ꞌtếng phua keng ꞌmía ꞌhiếng nả ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng ới, ꞌpi ꞌnhắng ꞌchí dám tản tó đa. ꞌLọ ꞌva ꞌmạy ꞌnọng chiêu khắp lai ꞌvạy ꞌhí ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng đa ải ới, ꞌcốn sương ải ới. ꞌPi ơi, khót ꞌnặn tỉnh ꞌnhí ꞌvạy báu dản tỉnh báu đỏ ꞌnị ꞌnọ. Dản ꞌnặn ꞌtẹ ải ꞌcọ hák phaư hák pá ꞌtẹ đo ꞌnhính ơi, dản ꞌnặn ꞌtẹ ải phaư hák khảu. Hăn ꞌva ải ꞌlọt sải đảy so ꞌchưa ꞌhính khảu, ꞌlọ ꞌva pú ꞌchưa ꞌtáng ꞌmạy ꞌnị pay pú ná chiêm. Hăn ꞌva ꞌpéng cu ꞌva ꞌmí ꞌchưa hom ꞌtẹ păn hảư ải bua pay sáư háng pha ꞌnặm ꞌsí ꞌnị ꞌnọng đa ải ới, ꞌhung ꞌcắm lả. ꞌLọ ꞌva ꞌchí tắc ꞌnặm, ꞌlọ ꞌva phớn sáư dả ꞌvạu ꞌnớ ꞌnị ꞌcốn sương ai ơi. ꞌPi ơi, ꞌchưa pák ꞌmau tả, ꞌchưa au ꞌmướng kiẻo ꞌnớ ai ơi, ꞌchưa au ꞌnọng ꞌpéng au ꞌmướng Mai a, mai ơi, ꞌpéng cu ꞌtẹ mai a, mai páo đé hả, ai ꞌchí ꞌva ꞌsịn ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌNhắng ꞌmá ꞌchang tảm căn ꞌnị ai. Ăn ꞌva ꞌme sau a, ꞌme ké đé hả, ꞌva ꞌme ké ꞌtẹ ꞌpi ꞌmứng báu dám ꞌvạy, dám ꞌvạy cai đó. ꞌVa ꞌme ꞌTáy ꞌhướn ꞌpi báu dám tản, ꞌcứn đé ꞌnọng ơi, téng tản ꞌtẹ dản ꞌpo ꞌmắn hên. ꞌVa ai ꞌchí tó ꞌhụ ꞌnhét dản ꞌmắn ꞌpo ꞌmắn lản, ꞌcứn đé hả ꞌpi pát tản. ꞌLọ ꞌva ꞌsướng khay báu phít phua ꞌpéng hăng ꞌquá ꞌnọng nả ai ơi, ꞌcốn sương ai ơi. ꞌPi ơi, ꞌpi ꞌcứ ổ ꞌluống su ꞌtẹ phua đả ꞌcọ ꞌchí ꞌpá mảng ꞌnị ai ơi ꞌnọ. Lăng đun ꞌmá ai bua ta hốc ꞌpi ꞌnhớ ꞌnặn ăn ꞌhại. ꞌSịn đé ꞌnọng ai ꞌnớ ꞌnhí ti đaư tả, đỏ bạc ꞌquám ꞌhại ti đaư hơng chắng ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Hả ai ꞌlọ ta ꞌquám tản, đun đẳng ꞌvạy bôn hín ꞌnớ ꞌnị kiẻo ꞌchua ꞌcốn chăn ꞌnặn hên ai ơi. ꞌPi ꞌmứng hả ꞌmá ꞌchang pá lả, ꞌchang ꞌvạy ꞌcứn đé ai ꞌnọ. ꞌMự ꞌtẹ chảu ꞌtẹ ai ꞌcọ đảy tản, ꞌtẹ ꞌlọ ꞌnọng ơi, ngắm ꞌva ꞌnọng cu dú cai. Đảy ꞌvạy tó ꞌpéng đó hả ꞌva, ngắm ꞌva ꞌnọng ꞌmứng dú cai, dáo ꞌtáng phường ꞌnọi cắm hí ꞌnọ ai ꞌcọ đảy khắp tó lả. ꞌLọ ꞌva mai ꞌnọng ngắm ꞌva ꞌmứng dú ꞌtáng ꞌmáng sơn đả hí ꞌnọ ꞌnị ꞌnọng nả ai ơi, ꞌsịn ꞌtẹ ai báu đảy chả ꞌquám tản. ꞌLớng chả ꞌvạy bôn hí ꞌnọ ꞌchu ơi bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌPi é ké số điện sa ꞌnọng ꞌmứng hón khan ai ꞌmự đaư đé ꞌcốn sương ai ơi. Ơi, ꞌnọng hả phảu số năng ꞌcọ ꞌlọ ꞌtáng ꞌmáng lai chảu ꞌlọ ai ơi. ꞌMen tham pay ꞌmá dú chăm phái ꞌtáng ꞌpi khảm. Ai ꞌnọ ꞌnọng ꞌcọ dú tin tức năng ꞌlọ khai ꞌnị ꞌtáng Facebook ca đó ꞌquá ꞌchu ơi bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ăn ꞌnặn ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌtẹ ꞌlọ ai ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌnọng ai ꞌtẹ dú ꞌná phát hẳn ꞌlọ ꞌva ꞌtáng cai. ꞌLọ ꞌva ꞌmứa tớn yên đớng quen ꞌnớ đé ꞌnọng nả ai ơi, hoặc là ꞌnọng dú bản ꞌnặm puông năng ꞌlọ khai ꞌnị ai ꞌhịnh ꞌmá hên. ꞌSịa tó đuổi song ꞌháu ꞌlọ ꞌnhá ꞌmá đảy hiếng ké tản, đun đẳng ai ꞌchí sao ꞌmứng ꞌnớ ꞌnị ꞌchu a bun ꞌpắn ai ơi. ꞌnọng dú năng hả phát ꞌtáng cai ꞌtẹ ꞌlọ ai ơi, hả ꞌva báu hên ai. ai ꞌtẹ ꞌchí báu đảy tảu phái ꞌnặn ꞌtáng ꞌmáng sơn đa ꞌva ꞌnọng nả ai ơi, ꞌchí chả ꞌquám tản. ꞌLọ ꞌva mai ꞌpéng báu pứt ꞌnị ꞌchu hák tả, ꞌlọ ꞌva ꞌcốn chăn ꞌnặn hên tó chai ơi. Ơi, ꞌpi ꞌmứng ꞌlọ ꞌmá pá siết lả, pá suối căn đé ai ꞌnọ. Ai cai ꞌtẹ cai đớng ꞌtẹ ꞌlọ ꞌnhính ơi, ꞌmá đớng đớng sương ꞌnặm kéng pá. Pán ꞌnhắng pay ꞌdán ꞌnọng ꞌdán ꞌná đé khảu, ꞌtẹ ꞌlọ báu tảu tốc ꞌchớ, ꞌlọ ꞌva ꞌtáng ꞌnị ꞌlọ ꞌná phát cuông ꞌcứn ꞌtẹ đó. ꞌSịa tó báu hên ꞌpéng cu ương ưa, ương ưa, ꞌlọ ꞌva ꞌchoi ꞌtáng hên đé ꞌcốn sương ꞌlọ chai ơi. Pên ꞌnọ ꞌtẹ ꞌnọng dú cuông bản ꞌcọ ꞌlọ báu hên hún ꞌcốn cai ꞌnị ai ꞌnị. ꞌChư ai bua cai ꞌtáng ꞌnọ báu hên ꞌpéng cu cai dán ꞌtáng xe phải. ꞌSịn ꞌtẹ ai bua ꞌchí đảy khét sáư lả mai ꞌnọng nẻo khắm pay ꞌmứ ꞌmứng ꞌnị ꞌchu ꞌnị bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Hơng tam ꞌnán đó ai đảy póng thỏng, ngắm ꞌva ꞌnọng ꞌmứng đưm sửa pi đa, đeo đê đa, ai ơi, ꞌmự ꞌnị ꞌva báu đảy chúp chén đa. ꞌMai ꞌnọng ꞌmứng ꞌchí đưm ki ai bua độc ꞌva chom cha ai ơi. Báu đưm đa, báu đưm ꞌnê, ai bua ơi ꞌnọ. Ai bua ꞌtẹ hên ꞌtếng phua ꞌpéng đó ꞌcọ ꞌmá chúp chén. Lo ꞌva cá ꞌhụ ꞌmới pi đa, ꞌtẹ lo bới báu ꞌhính đa, báu ꞌhại pay ꞌhính dam ꞌpéng ꞌhính ꞌquá, ꞌchu ơi bun ꞌpắn pi ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌhướn ꞌpéng ꞌtẹ dú ꞌhím ꞌtáng ꞌsẹ phải, ꞌsứ đê ꞌnọng ai ơi, ꞌva ꞌsịn ai ꞌchí pay ꞌhính tảu ꞌve dăng. Lo ꞌva dăng ꞌhính kin ché ꞌcọ ꞌnặn ê, kiẻo ꞌchua ꞌmạy quí ꞌcốn sương ai ơi. Pi ơi, ꞌhướn ꞌnọng ꞌmắn dú cuông bản, hák ꞌva sú ꞌhím ꞌtáng đó ai ơi ꞌnọ. Hô, ꞌva ꞌsịn ꞌtẹ đang đun ꞌmá ai ꞌnhắng ꞌchí pay dam, ké ꞌlớng thỏng điện, ꞌnị ꞌnớ ꞌnọng ai ꞌnớ, pi ké điện. Lo ꞌva saư ꞌnọng ꞌcọ nhớc ꞌmạy khản ai ꞌhính ꞌnọ, bun ꞌpắn ai ơi. Chao pi ꞌnọng ê, mết đỏ saư. ꞌNặn ꞌhính ꞌcọ hák ꞌmá tứm chaư ꞌpắn ꞌcọ đảy ai ꞌnọ. ꞌMắn ꞌchí mết ꞌchư ꞌcọ sửa ên ê.